Horas hubanta haganupan bapa inang, ija pe hita marianan, andohar totap ibagas holong pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Bani panorang on, bani na laho mambuka lahoanta, parlobei bogei hita hata ni Naibata, na gabe bohal banta mandalani goluhta ibagas sadari on, ase martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani pasu-pasu, malas ni uhur ronsi hasehaton na ibere-Mu bennami das hubani panorang on. Boi hanami Tuhan mandaihon silayak-layak-Mu, puho bani sogot ni ari on, mandalani goluh nami. Paima ipungkah hanami lahoan nami, bohali Ham ma hanami marhitei ni hata-Mu, janah pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon i tongah-tongah ni pargoluhan nami on. Ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan, hata ni Naibata, na gabe ambilan hubanta bani panorang on, tarsurat ma ai bani Markus 10 ayat 45, sonon ma hata ni Naibata. Ai Anak ni jolma in pe seng roh Ia ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehon hosahni bahen tobus ni buei halak. Bani bahasa Indonesia isobut sonon: Karena Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani, dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Amin. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tentu sepakat do hita sebagai halak na porsaya, sebagai orang yang mengikut Kristus, seharusnya ia meneladani aha na hiorjahon ni Tuhan Jesus i tongah-tongah ni goluh ni halak na porsaya. Salah sada na boi na harus italadani hita i tongah-tongah ni goluhta selaku halak na porsaya, ai ma pasal hajongjongan ni Jesus na roh hu tongah-tongah ni dunia on. Aha ma ai? Ai ma laho mangidangi. Maka jangan katakan hita sebagai halak na porsaya, sebagai pengikut Kristus, tapi lang sirsir hita laho mangidangi. Tentu hita haganupan persoalan mangidangi ai bukan hanya sebagai orang-orang yang telah dipilih Tuhan sebagai parhorja i tongah-tongah ni kuria in. Tapi mangidangi na ibahen Jesus i tongah-tongahta haganupan tanpa terkecuali hubani buei halak. Maka apa pun statusta, aha pe horjanta, maka tunjukkanlah hajongjonganta sebagai halak na porsaya yang meneladani Jesus dengan marhiteihon ni na mangidangi. Melayanilah. Ai Ia sandiri pe nini, Jesus Sipaluah in, Ia datang untuk melayani, bukan untuk dilayani. Maka hita haganupan selaku halak na porsaya, mari sirsirlah, bukan hanya untuk dilayani. Memang secara manusiawi, semua orang pasti mengharapkan untuk dilayani. Dilayani dengan baik, dilayani sesuai dengan apa yang ia inginkan. Pasti do haganupan halak mangkarosuhon ai. Tapi na gabe sungkun-sungkun i tongah-tongahta haganupan, domma na nibuei halak na sirsir homa mangidangi sesama dirini. Tentu on ma na gabe perenungan i tongah-tongahta haganupan. Kita harus mampu untuk melayani. Melayanilah lebih sungguh, nini songon doding tahe. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Ai domma parlobei Tuhan Naibata mangidangi hita. Maka tugas dan tanggung jawabta sebagai orang percaya adalah mari melayani. Sonai sobut hanami nokkan, mangidangi ai lang sebatas i tongah-tongah ni gereja. Tapi aha pe statusta, aha pe horjata, tunjukkanlah itu. Kita hadir, kita datang, kita memberi dampak, saling melayani, saling mangidangi. Ai do nuan hajongjonganta selaku halak na porsaya, Bapa Inang. Kita hadir sebagai pengikut Kristus, sirsir hita mangidangi, melayani, marhitehon ni aha na dong banta on. Aha ma ai? Angkulanta on, pingkiranta on, arta na dong banta on, pakei ham ma ai laho mangidangi, lambin marsangap goran ni Tuhan Debata. Maka melayani itu adalah sebuah kewajiban kita sebagai orang percaya. Jadi lang adong batasan ni ai, Bapa Inang, lang adong. Haganupan hita tardilo sebagai pengikut Kristus, kita juga harus melayani. Tentu sepakat kita, orang-orang yang mengikut Kristus adalah orang-orang yang meneladani Kristus, bukan orang-orang yang meneladani manusia. Kita harus hadir sebagai pengikut Kristus, saling melayanilah i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Maka adong upah na iberehon hubani jolma na sirsir patoruhkon dirini laho mangidangi. Maka mangidangi ai bukan persoalan usia, bukan persoalan umur, tapi hita haganupan terpanggil untuk saling melayani marhitehon ni pargoluhanta on. Bahkan na tang luar biasa, Kristus sendiri memberikan nyawanya, mambere hosahni laho manobus hita jolma pardosa on. Tentu Bapa Inang, mungkin agak mahol do mambere hosahta on untuk kebaikan orang banyak. Tapi aha na boi bere hita, berikanlah yang terbaik marhitehon ni goluhta. Berikanlah yang terbaik marhitehon ni goluhmu. Berikanlah yang terbaik marhitehon ni goluhta haganupan. Huja pe hita mallangkah, aha pe lahoanta, tongtong hita pataridahkon holong, pataridahkon horja na madear, salinglah melayani, salinglah mangidangi. Maka ketika kita saling melayani, saling mangidangi tongah-tongah ni goluh on, maka akan tercipta kedamaian di tongah-tongah ni pargoluhanta. Sinduhar ma tongon bani na mamungkah lahoanta ibagas sadari on pe, tetapi tapataridahkon hati sebagai hamba yang mau merendahkan hati, merendahkan diri, merendahkan pikiran ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Selamat marlahoan ma hubanta haganupan, selamat mangidangi. Huja pe hita mallangkah, aha pe horja na ihorjahon hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu na dob ondos hu tongah-tongah nami haganupan, na pasingatkon hanami selaku pengikut Kristus, na marhaporsayaon hu Bamu. Domma sepatutni hanami meneladani Ham i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Salah sada bukti nyata na domma ihorjahon Ham. Ham sirsir hadir merendahkan hati, laho mangidangi haganup jolma tanpa terkecuali. Sonai ma homa hajongjongan nami selaku halak na porsaya, totap hanami pataridahkon uhur na sirsir mangidangi i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Pasu-pasu Ham ma nami haganupan Tuhan, tarlobih ma bani na laho mangkorjahon horja nami bagas sadari on. Aha pe ai Tuhan horja nami, aktivitas nami, pasu-pasu Ham ma in, na domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan ibagas Kristus Jesus. Martonggo martarima kasih hanami hu Bamu. Amen.